Sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi rimchaksoa. Da·alode mingsa nangchongmotgipa uiataniko uiatakdasjenga. Beben angade filmko tarie ronge watgipasachim, indiba saksa mande ango request ka·aha: angni documentsrangko anga galaha. Ani man nang·ni channelni through-na uiatpabo. Ani mna request ka·ani gimin da·alo uiatna dasjenga. Ia mandera Nalnaparao atchiana, Rakmanparao jikgipa ra·ana. Dagimna Nalnaparao bini nogipani nokko wa·al kamani gimin bia da·alni somoio re·angengachimna, da·al bata March-ni 2 tarik. Nimna Barumelo petrol ra·emna, Barumel Kerapara ramako Nalnaparachi re·angengachimna. Niman Barumel aro Kerapara ramaon bini documentsrangko galana. Bini family-ni sakbri donga. ID card, Aadhaar card, negode tangkaba 5000 ong·achimna. Iako bia da·alo galaha. Bike sale re·angengachimna, ki·sang pocket-o sikemna, ga·akatna nangakon. Badia ramao gala ingenchim ong·ode, bini angna aganatani gitade, Barumelo petrol ra·emna, Kerapara gita re·angengachim, Nalnaparana. Ia ramaon bini aganani gitade ong·a. Uni man ka·sapae saoba ia documentsko nikgenchim ong·ode, da·o ia contact number anga screen-o on·atenga, iana uiatpabo. Nikgenchim ong·ode ka·sapae ra·bae on·pabo. Ani man nikgiparangko request ka·enga, chel·aniba ong·china, sepangniba ong·china, tangka paisade jeba bat, indiba ia documentsko sokatna man·ode, mitelbegenchim ine angna uiataniko dakenga. Bimungara ong·jok Tan M Marak. Bia an·tangni documentsrangko galaha. Unigimin na·simangko mol·molenga, saoba nikgenchim ong·ode na·simang uiatpabo, nimin screen-o phone number-ko on·atenga, aro ian photo-koba on·atenga, ia mandeni documentsrangkon gala sakbri dongara uni family-o. Unigimin iakosan uiatenga, nimin na·simang sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitelan baksa angni agananiko iano dontongna, sakantikon mitela. Bye bye.